जात पात के करो बिदाई, जात पात के करो बिदाई, छत्तीसगढ़िया छत्तीसगढ़िया भाई भाई। आप मन ये स्लोगन सुन के समझ गे होहू कि हमन आज कहाँ आए हन, काकर संग बातचीत करे ला आए हन, हमर मुखिया, हमर पहुना कोन हवे आज। आप मन ला एकर पहली कुछ बताना चाहूँ, एकर सेना के जो नाम हवे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना, ऐसे नाम हवे जेला सुन के हर छत्तीसगढ़ के युवा साथी मन म एक अलग प्रकार के उमंग, एक अलग प्रकार के जोश आ जाथे। ओकर मुखिया हमर बीच में हवे, नाम ओमन के हवे अमित बघेल जी। ओमन से आज जानबो कि ओमन के सेना का काम करही, ओमन के रणनीति का हे आगे। अमित बघेल जी, आप मन ला आरएम टाइम्स में हार्दिक स्वागत करत हौं। आपके चैनल ला देखइया सबो छत्तीसगढ़िया भाई बहिनी मन ला जोहार छत्तीसगढ़। बघेल जी, जैसे हमर दर्शक मन या छत्तीसगढ़िया मन ला ये बहुत कम पता होही कि आप मन के जनम कहाँ होइस, आपके प्रारंभिक शिक्षा कहाँ होइस, थोड़ा सा एकर बारे में मैं जानना चाहूँ। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न नइ हे कि मैं कहाँ जनम ले हौं, कहाँ पढ़े लिखे हौं, मैं छत्तीसगढ़िया हौं, ये महत्वपूर्ण चीज हे। चूँकि आप प्रश्न करत हो, त एकर जवाब दे देत हौं। मोर नाम अमित बघेल हे, मोर गांव पथरी, डॉक्टर खूबचंद बघेल, जगन्नाथ बघेल, स्वतंत्रता संग्राम सेनानी के नाती हौं। रायपुर जिला के पथरी गांव, धरसीवा ब्लॉक में मोर जनम होए हे। अउ मोर 8वीं तक शिक्षा दीक्षा मोर गांव पथरी में होए हे, अउ बाकी के शिक्षा दीक्षा रायपुर में होए हे। जैसे आप मन 6 महीना भी जेल यात्रा करके आए हो, तो आए के बाद आप मन अपन क्रांति सेना ला अउ छत्तीसगढ़ के जनमानस, मनखे मन ला का संदेश देना चाहहू? छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के सिर्फ एके संदेश हे, जात पात के करो बिदाई, छत्तीसगढ़िया भाई भाई। काबर कि छत्तीसगढ़ में जातीय संघर्ष, धार्मिक संघर्ष कभू नहीं होए हे, लेकिन कुछ तथाकथित परदेसिया मन धरम के नाव लेकर के, जात के नाव लेकर के छत्तीसगढ़ में जेन आपस में भाईचारा के जेन भावना हे, तेला खतम करे के कोशिश करे जात हे। छत्तीसगढ़ के इतिहास में कभू धरम के नाम लेकर के, जात के नाम लेकर के, आप देख ला उठा के, कोनो मेर झगरा नी होए। लेकिन आज हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई एकर नाव लेकर के झगड़ा होए के शुरू करे हे। अब एकर पीछू कोन ताकत हे, छत्तीसगढ़िया मन बहुत अच्छा समझत हे। राजनीत करे बर एमन धरम के राजनीत करथे, धरम के लड़ाई लड़ाथे, अउ आपस में गुत्थम गुत्थी करना चाहथे। लेकिन छत्तीसगढ़िया मन, छत्तीसगढ़ महतारी के बेटा बेटी मन बहुत अच्छा से समझथे अपन छत्तीसगढ़िया भाव ला, अपन धरम ला, अपन संस्कृति ला, अपन जातीय धरम ला। अउ छत्तीसगढ़िया मन के एके जात हे, छत्तीसगढ़िया जात। अउ छत्तीसगढ़िया मन आज तक जात धर्म के लड़ाई लड़े नहीं हे। वही पुराना मितानी के जौन परंपरा छत्तीसगढ़ में रहे हे, वही मितानी के परंपरा फिर से कायम करे खातिर, फिर से स्थापित करे खातिर छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना सरलग बूता करत हे। जैसे कि हमर दर्शक मन ला कई वो होही, मन म आशंका होही कि आप मन के नाम हे अमित बघेल, अउ हमर राज्य के मुखिया जोन हवे, ओमन के नाम हवे भूपेश बघेल। तो आप दोनों के सरनेम लगभग बराबर टाइप के, तो का संबंध हे दोनों के बीच म? महात्मा गांधी जी के नाम भी गांधी लगे हे, अउ सोनिया गांधी जी के साथ में भी गांधी लगे हे। एकर मतलब ये नहीं कि दोनों में आपस में कोई रिश्ता नता हे। वइसने मुखिया के सरनेम भी बघेल हे, अउ मोरो सरनेम बघेल हे, तो एकर से अंदाज नहीं लगाना चाहिए कि हम दोनों कोनो रिश्ते नाते हन। एकर पीछू के कारण ये हे कि वह पार्टी पुत्र हे, अउ मैं छत्तीसगढ़ महतारी के बेटा आंव। अउ दोनों के सरनेम एक होए से नता रिश्ता नइ हो जाए। ओकर पार्टी के सिद्धांत में वो चलथे, मैं महतारीवाद के सिद्धांत में चलत हौं। तेकर सेती आपस में कोई दोनों झन के नता रिश्ता नहीं हो सके। एक ठन अउ मोर मन म सवाल उपजत हे बघेल जी, छत्तीसगढ़ी क्रांति सेना के मेन उद्देश्य का हे? जात पात के करो बिदाई, छत्तीसगढ़िया भाई भाई। छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री से लेकर के मुख्य सचिव तक, अउ मुख्यमंत्री से लेकर के पंच तक, अउ मुख्य सचिव से लेकर के ग्राम सचिव तक छत्तीसगढ़ियावादी स्थापित करे के संकल्पना हे। हर क्षेत्र में छत्तीसगढ़िया मन दोयम दर्जा में हे। आज कोनो भी के सरनेम में जहाँ छत्तीसगढ़िया सरनेम सुनथे, परदेसिया मन ला लगे ल धर लेथे कि "अरे, छत्तीसगढ़िया हे, हाँ, निपटा देबो।" ये भाव जेन पैदा हो गे रिहिसे, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ओला मेटार के अब छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के सेनानी मन से अउ छत्तीसगढ़िया भाई बहिनी मन से अब जरा बात करथे तो तमीज से बात करे सीख गे हे परदेसिया मन। ये आवश्यक हे। मोर भुइयां में, छत्तीसगढ़ के भुइयां में छत्तीसगढ़ियावाद, छत्तीसगढ़ के भुइयां में छत्तीसगढ़िया राज के कल्पना हे। अउ इहां जेन परदेसियावादी ताकत हे, तेन मन इहां के धन दोगानी ला, छत्तीसगढ़ महतारी के अचरा के पैसा ला नंगाए के कोशिश करत हे, लूटे के कोशिश करत हे, इहां के संसाधन में अपन कब्जा जमाए के कोशिश करत हे। छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना बिल्कुल एला बर्दाश्त नइ करय। चाहे जल, जंगल, जमीन, जंगल ला भी काटे के बात होत, मोर गिरफ्तारी हसदेव अरण्य से होए हे। अउ उहां का करे खातिर गे रिहिस छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ह? जंगल ला काटत रिहिन हे। कांग्रेस अउ भाजपा के मिलीभगत से अपन उद्योगपति मित्र मन ला इहां के संसाधन ला मुहैया करा दे, जाना माना ओकर मन के ददा के। ये छत्तीसगढ़ महतारी के अचरा के पूंजी ए, एमा ककरो यदि अधिकार हे, तो सिर्फ सिर्फ निमगा छत्तीसगढ़ियावादी, छत्तीसगढ़िया मूल निवासी मन के अधिकार हे। एमा चाहे वो कांग्रेस हो, भारतीय जनता पार्टी हो, चाहे कोनो भी हो, एला नंगाए के कोशिश करही, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना एमन ला नेस्तनाबूद करही। अउ एमन ला बतावत हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना कि इहां के जल, जंगल, जमीन में इहां के मूल निवासी छत्तीसगढ़िया मन के हक अधिकार हे। एला जबरदस्ती अवैध कब्जा करे के कोशिश करत हे, एला बर्दाश्त नइ करय। अउ मोर जेन गिरफ्तारी होए हे, आप ला का लगथे, मोर गिरफ्तारी के पीछू के राज का हे? इहां सूबा के जेन मुखिया हे, कांग्रेस पार्टी हे, भारतीय जनता पार्टी हे, अउ देश के जेन मुखिया हे, एमन के दोनों के मिलीभगत हे कि छत्तीसगढ़ के जल, जंगल, जमीन ला खोखला करके छत्तीसगढ़िया मन ला पूंजी से मुक्त कर दिया जाए, गरीब से अउ गरीब बना दिया जाए, ताकि छत्तीसगढ़िया मन एकर मन के नौकर चाकर बन के बूता करत रहय। सालों साल ये होए हे, लेकिन अब छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना एला नइ होवन दय। अउ मैं बाहिर रितेंव, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना वो क्षेत्र में जाकर के जबर आंदोलन करे हे, हमर मूल निवासी भाई मन के संग दे हे। तेकर रोष में दोनों के मिलीभगत, भारतीय जनता पार्टी अउ कांग्रेस पार्टी, अतका जुआर एमन दोनों एक के भाई, सग्गे भाई हो गे। अइसे एक दरी एमन देखाथे, हमन विरोधी अन एक दूसर के। लेकिन जब छत्तीसगढ़ के जल, जंगल, जमीन, भाषा, संस्कृति ला खत्म करे के बात रहिथे, तो दोनों द्रुत गति से काम करथे। चाहे डॉक्टर रमन सिंह जी के सरकार 15 साल में हो, छत्तीसगढ़िया मन के दुर्गति करे हे, चाहे भूपेश बघेल जी के 5 साल के कार्यकाल, 4 साल के शासनकाल हो, छत्तीसगढ़िया मन कोन में रहे? आज देखव, का स्थिति में परिवर्तन आए हे? भूपेश बघेल जी के सरकार हो, चाहे रमन सिंह जी के सरकार हो, का परिवर्तन आए हे दोनों में? आज छत्तीसगढ़िया मन आज भी छले गे हे, दबे गे हे। 68 सीट छत्तीसगढ़िया मन वोट दे के भेजे हे। कोन सिंधी, पंजाबी, गुजराती, मराठी, बिहारी मन ओला वोट दे करके दरबार चघा हे, मुख्यमंत्री बना हे? छत्तीसगढ़िया मन तो चघा हे ना। लेकिन जब छत्तीसगढ़िया मन मुख्यमंत्री बनाथे भूपेश बघेल जी ला, तो हमन ला गोबर सइते बर, गाय के मुतू झोंके बर हमन ला प्रोजेक्ट करथे। हमन तो सरी दिन से गोबर ला सइतत हन, गाय के मुतू ल सकेलत हन। ए का नवा काम करत हे? लेकिन जब राज्यसभा में जाए के पारी आथे, कइसा छत्तीसगढ़ियावादी हे भूपेश बघेल जी? तीन झन राज्यसभा भेजे सरकार बने के बाद, पहिली पंजाबी केटीएस तुलसी, ओकर बाद अभी दू झन राज्यसभा भेजिस, एक झन बिहारी, एक झन यूपी। इही दिन बर छत्तीसगढ़िया मन ह कांग्रेस के सरकार बनाए हे, 68 सीट अउ 71 सीट में बइठारे हे? हमन ला जब बड़े दरबार चघना हे, बड़े मंच में जाना हे, तब परदेसिया मन ला भेजही, अउ जब गोबर सइतना हे, नरवा गरवा घुरवा बारी करना हे, तब छत्तीसगढ़िया मन सुरता आथे। भूपेश बघेल जी से पूछना चाहत हौं, छुट्टी देना हे तो छठ के छुट्टी दिही, कमरछठ के छुट्टी नइ दय। बहुत विनम्रतापूर्वक मैं पूछना चाहत हौं, भूपेश बघेल जी के पिताजी ह अपन मुड़ में चरिहा बोह के के दिन छठ के पूजा करे खातिर तरिया नदिया म गे हे? ओकर महतारी छठ के उपास के दिन रखे हे? जबकि मोर दावा हे, ओकर महतारी सगरी कोड़ के कमरछठ के पूजा करे हे, अउ ओला खुद ला छय घाव ओकर कनिहा में पोतनी मारे हे। तेकर बाद भी छठ के छुट्टी, नहीं, छुट्टी के विरोध नहीं हे, हमला छुट्टी नहीं चाहिए। लेकिन छत्तीसगढ़ में आन प्रदेश के संस्कृति तिहार बार ला लादे के कोशिश करत हे, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना बर्दाश्त नइ करय। अउ भूपेश बघेल छत्तीसगढ़िया औं किथे, छत्तीसगढ़ महतारी के मूर्ति स्थापित करत हे, अउ छत्तीसगढ़िया मन ला कोन स्थापित करही? महतारी के मूर्ति स्थापित करके हमन ला लुढ़ारे के कोशिश करत हे। छत्तीसगढ़िया मन अब एकर बुध में आने वाला नइ ए। एक घाव दही के भोरहा में कपसा ला लील डरिच, घेरी पइत नइ हो सकय। अभी आवत हे 2023 में चुनई, छत्तीसगढ़िया मन कनिहा टांट करके रखे हे। जब जवाब दे के पारी आही, छत्तीसगढ़िया मन कोनो मेर कमतर नइ हे, कोनो मेर पाछू नइ हे। अवइया समय में बता दिही, छत्तीसगढ़िया के भेष बना करके छत्तीसगढ़ ला लूटे के कोशिश करने वाला ये परदेसियावादी छत्तीसगढ़िया मन ला एकर सही असली जगह में पहुंचाए के काम छत्तीसगढ़िया मन करही। का अगला 2023 चुनाव में छत्तीसगढ़ी क्रांति सेना हर उतरही? आपके आशय हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना चुनाव लड़ही का? चुनाव लड़ना लोकतंत्र के हिस्सा हे। कोई आतंकवादी नक्सली गतिविधि नो हे कि एकर से मुंह मोड़े जाए। भाई, लोकतंत्र के हिस्सा में अगर हम आगू आ करके लोकतांत्रिक ढंग से चुनाव लड़बो तो कोई दिक्कत हे का? लेकिन छत्तीसगढ़ महतारी के बेटी बेटा मन जेन दिन हमन ला हुकुम दिही, जेन दिन हमन ला आदेश दिही, जेन दिन किही कि अब कतेक दिन ले संघर्ष करहू, जेल जात रहू, अब तुमन चुनाव के मैदान में उतरव अउ तुमन विधानसभा में जाके जेन छत्तीसगढ़ महतारी के वैभव पहिली रहिस हे, वो वैभव ला पुनश्च स्थापित करना हे। इहाँ के भाषा ला, इहाँ के संस्कृति ला, इहाँ बेरोजगार लइका मन के रोजगार ला देवाना हे, इहाँ महतारी बहिनी मन के असमत लूटे जात हे, ओमन ला ठीक करे के काम करना हे। तो जाव बेटा, तुमन हा अब लोकतांत्रिक ढंग से लोकतंत्र के तिहार में हिस्सा लाव, तो छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना एकर बर पीछू नहीं हटाए। हाट बजार में अभी चर्चा चलत हे, जइसे कांग्रेस के मुखिया रहिस हे भूपेश बघेल, अउ चुनाव के ठीक पहिली ओमन जेल यात्रा करके आइन। अब आपो मन छत्तीसगढ़ी क्रांति सेना के मुखिया हरो, अउ आपो मन चुनाव के ठीक पहिली लगभग साल भर। का अगला सीएम के साथ हमन बइठे हन? ये बड़े जान प्रश्न हे। छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना हा ये तय नी करत हे कि कोन मुख्यमंत्री बनही। छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना ये तय नी करत हे काकर पार्टी के सरकार बनही। छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना सिर्फ एक चीज तय करत हे, अब छत्तीसगढ़ में छत्तीसगढ़ियावादी मुख्यमंत्री बइठारही। पहिली परदेसिया ल हटाए हन, भाजपा के मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंह निमगा परदेसिया रहिस हे, त छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना एक नारा दिस, "परदेसिया मुखिया नहीं, छत्तीसगढ़िया मुख्यमंत्री चाहिए।" हमन सफल होएन। 68 सीट यदि कांग्रेस के छत्तीसगढ़ में आहे, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के दावा हे कि एमा बड़े योगदान छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के हे। अब छत्तीसगढ़िया मुख्यमंत्री बना डरेन, एक स्टेप आगू बढ़ेन, परदेसिया मुख्यमंत्री ल हटा करके छत्तीसगढ़िया मुख्यमंत्री बनाएन। अब अगला स्टेप, अगला जउन हमर कदम हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के, अब अगला मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़ियावादी मुख्यमंत्री होही। कोन मुख्यमंत्री होही, प्रश्न ये नइ हे। कोन, कइसना मुख्यमंत्री होही, ये प्रश्न हे। छत्तीसगढ़ियावादी मुख्यमंत्री के सपना छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना देखत हे। और इस जेल यात्रा के बाद भारतीय जनता पार्टी के शासनकाल में 97 दिन हमर प्रदेश के संयोजक गिरधर साहू जी, हम, रामगुलाम ठाकुर जी जेल यात्रा करेन। 15 साल के सरकार में 15 सीट में समेटे के काम छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना करिस। ये कांग्रेस के कोई हुसियारी नो हे कि ओमन सरकार ले आने हे। सोनिया जी और राहुल जी के कोई मेहरबानी नइ हे। भूपेश बघेल जी बड़ा भारी कोई चर्राहट नइ करे कि ओकर सरकार 68 सीट में बनही। ये सिर्फ और सिर्फ छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के, छत्तीसगढ़ियावाद के वजह से छत्तीसगढ़ में कांग्रेस के, भूपेश बघेल के सरकार आए हे। ये छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के देन हे। मैं बार बार आपके चैनल के माध्यम से, छत्तीसगढ़ के मोर छत्तीसगढ़िया भाई बहिनी मन ला बताना चाहत हों, छत्तीसगढ़ियावादी ताकत सक्रिय होइस, 68 सीट के बहुमत से चुनाव जीत के आए हे। नइ तो अगर अइसे रहिती त दू प्रदेश में बाँचे हे कांग्रेस ह। कांग्रेस के सितारा बुलंद रहितीच, अउ कांग्रेस के जउन स्टार प्रचारक हे, तेन मन में दम रहितीच, त दू सीट में, दू प्रदेश में नइ सिमटतीच। देश में तो खतमे हो गे हे, दू प्रदेश में सिमट गे हे। तो ये सिर्फ अउ सिर्फ मोर छत्तीसगढ़ महतारी के बेटा बेटी मन के, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के ताकत हे कि आज ये जोन बने हे 71 सीट में, सिर्फ छत्तीसगढ़िया मन के बदौलत बने हे। अउ ना केवल अमित बघेल ये सरकार में, अमित बघेल जेल गे हे, हमर प्रदेश के उपाध्यक्ष डॉक्टर अजय यादव जी, अउ हमर जिला के अध्यक्ष, रायपुर शहर जिला के अध्यक्ष धीरेंद्र साहू जी, युवा अध्यक्ष गोपी साहू जी, अउ तमाम हमर सेनानी भाई बहिनी मन जेल यात्रा करे हे। हमर प्रदेश सचिव चंद्रकांत यदु जी, हमर कुमारी बहिनी, येहू मन जेल यात्रा करे छत्तीसगढ़िया आंदोलन ला ले करके। ते एक अमित बघेल के जेल यात्रा ला रेखांकित करे के बजाय छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के झोली में अतेक झन जेल यात्री हे, अतेक झन सेनानी हे। अतका कन तो जेल यात्री, अतका कन सेनानी न कांग्रेस पार्टी में, न भारतीय जनता पार्टी में। ये तो हमार पूंजी हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के, कि हजारों हजार सेनानी मन, अभी बालोद जिला जेल में हमर 18 झन सेनानी मन जेल यात्रा करे हे, जेमा हमर जिला के महामंत्री, हमर लक्की वर्मा जी, भूपेंद्र निर्मलकर जी, अउ बड़े-बड़े सेनानी मन जेल यात्रा करे हे। तो एला, ये यात्रा ला, मोर निवेदन हे, आप पत्रकार जगत से हव, पत्रकार मन हमन ला छोटे करे के कोशिश करथे, नानकिन करे के कोशिश करथे, माइक्रो लेवल में करे के कोशिश करथे। सिर्फ अमित बघेल जेल नइ गे हे, बल्कि छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के हजारों हजार सेनानी जेल जाथे। हमर कोरबा के सेनानी मन जेल यात्रा करके आए हे, हमर बलौदाबाजार के सेनानी मन जेल यात्रा करके आए हे, हमर बालोद के सेनानी मन जेल यात्रा करके आए हे, हमर रायपुर जिला के सेनानी मन जेल यात्रा करके आए हे। तो जेल यात्रा करे में छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना कोनो मेर पाछू नइ हे। अउ ये जेन जेल यात्री हे, तेन मन ह ककरो हत्या, बलात्कार, लूट करके जेल नइ गे हे। छत्तीसगढ़ महतारी के असमत ल बचाए खातिर, छत्तीसगढ़ियावाद के रक्षा करे खातिर, छत्तीसगढ़िया संस्कृति ल स्थापित करे खातिर, अउ दूसर देश के, दूसर प्रदेश के संस्कृति ल छत्तीसगढ़िया मन के मुड़ में लादे के विरोध करत-करत छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना जेल गे हे। अउ हमन छत्तीसगढ़ियावादी मुख्यमंत्री बनाबो, ये हमर मन के किरिया हे, हमन संकल्प ले हन। आगामी मुख्यमंत्री कोन बनही, ये झगरा के जर ल बंद करव। कोनो भी बनही, जेन भी बनही, छत्तीसगढ़ियावादी मुख्यमंत्री छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना बनाही। आप जेल यात्रा से जब आपके छुट्टी होइस हे, तब आप दुर्ग से रायपुर तक ऐतिहासिक जन सैलाब या सेनानी मन रहिन हे आपके साथ। तो आपसे मैं पूछना चाहत हौं, कोई हमर भाई-बहिनी मन आपसे जुड़ना चाही, छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना से जुड़ना चाही, त ओमन का माध्यम से जुड़ सकत हे आप मन से? छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के कार्यालय के नंबर हे, वो नंबर ला मैं आपके चैनल के माध्यम से बता देत हौं। जेन भाई-बहिनी मन इच्छुक हे जुड़े के, वो जिला के कोनो भी पदाधिकारी हे, ओकर से संपर्क करके जुड़ सकत हे, अगर जानकारी हे। अगर जानकारी नहीं हे, त नंबर मैं देवत हौं, सब ला नोट करे बर भी आह्वान करत हौं, लिखे बर भी आह्वान करत हौं। 9691111088, 969, चार ठिन 1, 0 अउ दू ठिन 8। एमा संपर्क करके छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना से जुड़ सकत हे। अउ शर्त ये हे, एक तो छत्तीसगढ़िया हो, ये संगठन में परदेसिया मन ला जोड़ना नइ हे, बीजहा बर भी परदेसिया नहीं चाहिए संगठन में। ना हमन ला परदेसिया मन के वोट चाहिए, ना परदेसिया मन ला हमर सदस्य बनावन। सिर्फ निमगा छत्तीसगढ़िया मन ये संगठन में जुड़ही अउ जेन लाल पानी, पहिली रमन रस रिहिस हे, अभी भूपेश रस हो गे हे, लाल पानी से बचना हे। छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना में यदि जुड़ना हे, तो पहिली लाल पानी ला पठेरा म मढ़ा के आवय, अउ दूसरा अपन जात ला पठेरा म मढ़ा के आवय, सिर्फ एक जात बन के आवय, छत्तीसगढ़िया जात। स्वागत हे छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना में। कनिहा टांट करके भिड़बो, अउ एक अकेला के बस के बुता नो हे छत्तीसगढ़ महतारी के आजादी, छत्तीसगढ़ियावाद, छत्तीसगढ़िया राज। हम सब छत्तीसगढ़िया भाई-बहिनी मन एक मुठा बन के जब छत्तीसगढ़ में बुता करबो, तो कोई ताकत नइये कि छत्तीसगढ़ियावाद, छत्तीसगढ़ियावादी सरकार बनाए से छेंक सकय। छत्तीसगढ़िया क्रांति के जो फॉलोअर हे, हमर चैनल ला थोड़ा सब्सक्राइब करा दो। सबो भाई-बहिनी मन से मोर करबद्ध निवेदन हे, काबर कि ये चैनल कोनो सिंधी, मारवाड़ी, पंजाबी, गुजराती के नो हे। ये चैनल ह निमगा छत्तीसगढ़िया मन के चैनल हे। तो जइसे हम राजनीत में छत्तीसगढ़ियावादी चाहथन, वइसने सब कति छत्तीसगढ़िया भाई-बहिनी मन के वर्चस्व चाहथन। तो मोर निवेदन हे व्यक्तिगत तौर से कि ये जौन चैनल हे, चैनल के नाम आरएम टाइम्स, ये चैनल ला हकन के सब्सक्राइब करव, हकन के देखाव, ठीक से देखाव, मजबूती से देखाव, अउ हमर छत्तीसगढ़िया भाई के हाथ ला जोरदार मजबूत करव। आज वेब चैनल हे, काली जतका बड़े-बड़े मारवाड़ी मन चैनल खोल के रखे, मैं चैनल खोल के रखे कहत हंव, ओमन ह चैनल ला व्यवसाय बनाए हे, व्यापार बनाए हे, ओकर से ओकर मन के रोजी-रोजगार, पेट चलत हे। छत्तीसगढ़िया मन छत्तीसगढ़ महतारी के वैभव बढ़ाए बर ये चैनल ला बना के रखे हे। तो सबो छत्तीसगढ़िया भाई-बहिनी मन से मोर निवेदन हे कि आरएम टाइम्स ला सब्सक्राइब करव, शेयर करव, खूब देखव, अच्छा से देखव, पेट भर देखव, मन से देखव, अउ छत्तीसगढ़िया मन ला मया दव, दुलार दव, आशीष दव। तो ये रहिन हमर संग छत्तीसगढ़िया क्रांति सेना के मुखिया अमित बघेल जी। संगवारी मन, हमर जानकारी आप मन ला कइसे लगिस होही, बातचीत हमर कइसे लगिस होही, अउ कुछ सवाल हमन भुला गे होबो, त कमेंट बॉक्स में लिख दुहू। भैया से फेर मुलाकात होही, त हमन फेर पूछबो। कैमरा के पीछे रहिन हे देव, अउ मैं आप मन के संगवारी राजेश।